Yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo meuˇ htaˇ miˬ kaꞈ yaꞈ k'aw huˆ a ve yoˬ le. Laiˉ kaꞈ maˇ g'a k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ awˬ, aˉ hk'aw chehˇ leh maw tawˆ ve yoˬ le. Aˉ hk'aw chehˇ maw tawˆ a leh awˬ hk'aw lo, company awˬ hk'aw lo g'a ca piˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ hkanˇ 36 chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve hpa awˬ piˍ leh awˬ suhˉ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ taˍ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'oˆ a ve chaw, hpa awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo tzuhꞈ tawˆ leh awˬ hk'aw lo hpa awˬ piˍ htaꞈ k'awꞈ nehˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te ceˇ. Oˇ hk'e te law k'o, hpa awˬ suhˉ kaꞈ awˬ piˍ kaꞈ g'a luˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hpa awˬ piˍ leh awˬ suhˉ nehˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hpa awˬ piˍ chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ, maˇ heˆ k'o awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo ve maˍ hk'aˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ piˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo k'o g'a g'aꞈ te ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo 10 maˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ te biˇ g'a htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a gaˬ ve, teˇ maˬ ceh te hpiˇ aꞈ kaꞈ k'awˇ maˬ te g'a kaꞈ g'a luˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve maˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˍ hk'aˇ, hpa awˬ suhˉ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˍ hk'aˇ leh Yuˇdaꞈ chaw ve maˍ hk'aˇ chi awˬ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a gaˬ tuˬ ve kanˉ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi awˬ, dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ chi awˬ, te ve aꞈ pa taw gaˬ ve maˇ heˆ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve yonˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chaw, hpa awˬ piˍ ve dawˇ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Saˍsaˍnaꞈ uˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo ceh te liˇ te hk'aˇ, bon yehˬ k'ai caˍ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve laˇ, bon lawˬ caˍ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve laˇ, maˇ heˆ leh hpu taˇ taˇ maˇ jaˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve laˇ, chi ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon yehˬ maˇ g'a k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le, hpu taˇ maˇ g'a taˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te cawˇ jaˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ, iˉ kaˆ tuˍ peuˬ htaˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ g'a gaˬ ve tehꞈ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ, iˉ kaˆ maˇ tuˍ k'o awˬ hk'aw maˇ g'a gaˬ-oˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ a htaˇ, G'uiˬsha mawˬ htaˇ, G'uiˬsha shiˍ taˆ e laˇ tuˬ ve chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ, chi ve chaw te liˇ te hk'aˇ awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ hk'aˇ awˬ piˍ, maˍ hk'aˇ awˬ piˍ le. Nawˬ htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ gaˇ ve chi awˬ le, awˬ g'euˆ paw laˇ gaˇ ve chaw, dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui Pawˇluꞈ te laˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ, te g'a htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, maˇ te gaˬ leh maˇ cuˇ caˇ g'a k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ chi teˇ hpaˍ yuˬ baˬ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh, ponˬ ve hpehˇ ve yonˍ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Maˍ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu G'uiˬsha dawˇ pawˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve te liˇ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ ve te liˇ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ la leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve yonˍ hk'aˇ, maˍ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve chaw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ te biˇ tuˬ laˬ ve, chi htaꞈ pa taw, te biˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ ve chaw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ maˇ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te aˉ ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ piˍ ve dawˇ hk'aˆ baˬ taˉ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo, awˬ suhˉ dawˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo dawˇ k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'aw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve dawˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve htaꞈ ceh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve g'a leh, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ k'oꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ chi hk'e te k'oˆ laˇ gaˇ leh awˬ g'euˆ paw laˇ gaˇ ve yoˬ. Hpa awˬ piˍ leh awˬ suhˉ maˇ g'a k'awꞈ tawˇ nehˉ daꞈ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ liˇ teˇ hk'aˇ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo teꞈ laˇ nawˇ la ve chaw kaꞈ g'a ve yoˬ. Dawˇ hk'aˆ awˬ suhˉ chaw kaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ haˆ ve chaw htawˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ haˆ la g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, hpa awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui veuꞈ deh leh, chi hk'e te awˬ g'euˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ.